फिर बोलिया बोलो तुम्हारी बोली प्यार लगे, सैया बोली बोलो तुम्हारी बोली प्यार लगे। रोटियां बनने गई तीन चीज प्यार लगे, रोटियां बनने गई तीन चीज प्यार लगे। चौका बेलनवा चकया मजेदार लगे, चौका बेलनवा चकया मजेदार लगे। फिर बोलिया बोलो तुम्हारी बोली प्यार लगे। चली बहिनी लोगे, बूढ़ा से कहि दिया खाइ लिए, अपने नंदियऊ से कहि दिया खाइ लिए। हाँ, नाहीं तो जनते हो अब्बे अलार्म लागे लागे बना कि नाहीं बना। हैं, केतना जल्दी उठा, समकेरे उठा, लेकिन इहे जान लियो जीना हराम कइ दियत ही, खाना बना कि नाहीं बना। उनका तो चढ़िन चूल्ही चाही खाइ का, उनके बिटिया का, उनका। अरे बहिनी, सुबेरे के उठा 3 बजे, हमका पूरी दुपहरिया आराम करे के नाहीं रोजी हुअत है। हाँ, मने बहिनी, सुबेरे 3 बजे उठब, माजब, झाड़ू, बहाड़ू, चूल्हा, चौका, बर्तन सब कई के, हैं, ऊपर से आर्डर लग जाई, चाय नाश्ता दियो हमका, चाय नाश्ता दियो सबका, फिर ऊपर से उनका खाना लइके जइहें, अलग से रोटी सब्जी बनाओ, दाल भात सब्जी अलग बनाओ। एकदम इहे जान लियो, जियरा कचाए दिए हैं बहिनी, कचाए दिए हैं। हैं, दुई जनी गई, आ दुई जनी और बची हैं, एनहु दुइनो जनी क उछिन्न कइ पाइत ना, त इहे जान लियो जियरा आनंद होइ जात, हमारा आनंद होइ जात। एक जनी की त मदरसा भेजे हैं पढ़ाई का, एक जनी यहीं पढ़ती हैं, लेकिन तरन तारी करती हैं, एकदम जियरा कचुआए हैं। ना कहिहें लाओ जगाए दी बिट्टी का कि तंची हाथ बटाए लियो भौजैया का, तंची जल्दी होइ जाए, आखिर तुहिन का जाए के बाटे पढ़े स्कूलवा मा। तो तंची हाथ बटाए लियो, लेकिन नाहीं बहिनी, कुछू नहीं करे का है। अगर हम कही देब, हम 3 बजे उठत हई, बेटी कह दिए 5 बजे उठ जाए, तनी कुछ तो कइ धई दिए, तो बुढ़िया जवन मेर गरियावे लागत है कि पूछो ना, एकदम हमरे दादा माई क सबका चढ़ियाए लियत है। मोटकी, ए मोटकी, अरे भैंसिया बनाइस कि नाहीं बनाइस अबहिन खनवा? शैतान के नाव लियो ना, शैतान हाजिर होइ जात है। ये भतार काटा क इनके सुनात नाई बा, हैं? कि नाई कि काव कहथिन गाई गोरु क पानी दानी देखाई दी, गोबर पानी काछ ली। अबहिन इनके भंडारा नाई उल्टे भवा बाटे, भतार काटा क नहीं के इनका ना धई के सँटियाई दिए, तब इनके अकल ठिकाने लाग जाई। हैं? कही तंची समकेरे उठा करव, लेकिन नाहीं, मंथरा बनी सोवत रहिहैं, का करे उठिहें समकेरे। अबाइ अम्मा, काहे इतना मार एकदम सनसनानी अहा तू? हैं, हम आवत नाय रहो गोबर पानी करे क ताईं, तू का हम कहे थोड़ी ना गोबर पानी कइ लियो। हैं, बन गए बा, जा खाई लियो, अब बिट्टी क खाई दो, खाई लिहें। अब का कहते हैं, खाना वाना लइ लिहें, जवन लिए क होए उनका। अब हम गोबर ओबर पाथ के तब आउब फिर। वैसे हम चली जाब घासी का। ललकी दखिनैया के बलाई लेब, वैसे हम चली जाब घासी का, फिर आउब घास वास लइके। अरे, ललकी दखिनैया क गांठ जोड़ाई लियो, न छूट जाए वन्हन के। वन्हन दोनों के साथे ना लइके जाबू तो कैसे घर के चाई चुंगलाई होई। जैसे वन्हन हैं, वैसे तुहू बनत चली जाती है, फूंक उठती है तू, हाँ। हैं, इहे गुण सहूर रहे ना, तो काहे में ना रही जाबी। जैसे कि अपने बिटिया के बहुत ज्यादा गुण सहूर सिखाई दियती है। का कहती है, ज्यादा मनन मनन चलत बा तहार मुँह। आवे द बनवरिया के तो बताई थी, हैं, तब खुनाई तू का। अब सीधे में चल के कलसे माँ दइ दू खाना बिटिया का हम्मे, तब जाऊ जहाँ जाए के होए। ए बूढ़ा, बनाए दिहन सुबेरे से उठ के, करते हई, बैठी ना हई, आ लइके खाई ना सकतिउ तू? इतना ज्यादा तहार उचल गए बाटे, जब तक बोला ना तब तक खपड़ी पे चढ़ी चली जाती है। अरे बुढ़ाई गए हऊ, तनी मुँह जबान के संभार के बात करा करो, नहीं तो कहियो खपड़ी में चढ़ जाबू तो नचाई देब गनगना, जौन बुढ़ौती क हड्डी पसली बा चूरा होइ जाई। अब बिटिया के पाँव पूजे लायक रही ना जाबियो, यही खातिर कहत हई, जितना होइ सके ना उतना चला फिरा करो और कइ धइ लियो करो कुछ ना कुछ, अब बिटिया के जगाई दियो करो। जवन सुसुआति अहैं पड़ी, अबहिन गंधाति अहैं खटियव ना, जा देखो, जगाओ। उनका नहीं कहबू हमार माई अबहिन तक सोवति अहैं। आ दूसरे के बिटियन का पतुआ का बना के ले अइबू, मारे रहबू एकदम नौकरानी समझ के रखे रहत हियो। जाए अब खा, मोबाइल यहाँ खड़ी ना रहा। जवन उखारे क होए, आ जवन कहे क होए, जवन बेटवा के अपने भरे क होए, संजक टाइम अइहें भर दिहु उनके कान। देख लेब वनहू के, बनवरेऊ के। अरे मोरी मैया, इनका ही देखो भतार काटव का। अपने आदमी के बहिनी केहू नाम लियत है, इनका ही देखो कैसी है, रास्ता बदलति अहैं आपन। अरे मोरी बापा रे बापा, हमरे लोगने अबहिन आज तक बनवारी के बाबू के नाव नाई लइके बलायो। ये अबहिन तक हमरे बेटवा के नाव लइके बलावत, आवे दियो, आवे दियो ना तू का कचरुवाएं तो कहू का तू। जा पहले खाइ लियो, अपने बिट्टी रानी का जगाए दियो, नहीं तो उनका स्कूल खातिर दियर होइ जाई। कथई भतार काटा, आवे दे बनवारी का। हाँ, बहिनी लोगे, जब तक न बोला, तब तक खोपड़ी प चढ़ी चली जाथिन। मने बतावा ले, लइके खाइयो नाई पावति अहैं, कि ला लइके खाइ लिया। अबहिन तक बिटिया पड़ी सुसुआत बा बिस्तरा पे, कर तूरत है खटिया के, वका नाई, हमरेन पीछे लाग रही है दिन और रात। हैं, जब सुनत रहे तब सुनत रहे, मने सोचत रहे एक काने सुनी और एक काने उड़ाई दी, लेकिन बहिनी अब एक काने नाई सुनित ही, अब सुनित दुइनों काने, और दीत फिर मुँहे पे जवाब, बोलती बंद कइ दीत ही। अरे सास हुए, सास खान रहो। तू का जब मानत जानत हई, टाइम पे बने बने के टियम टियम पे खवावत हई, मीजत खूनत हई, तोहरे बिटिया के सेवा सत्कार करत हई, कपड़ा लद्दा छुअब छाटब सब करत हई हम, आ तू और हम्मे नचन नचावे है, नचनिया समझ के रखे हैं। सारे का ज्यादा ओकरा करे बहिनी तोहरे सवन का सास, तब ऐसे करा करो। हैं, कौनो हियाँ बिना दर्द के नाई निकरी है अपने सवन। अपने बिटिया के दाइन पर तो बड़ा दर्द हुवत है, और दूसरे के बिटिया के नौकरानी बना के लाए हैं, जैसे लागत बा घूरे मइसे उठा के लाए हमार माई बाप। का भयो बड़की जिज्जी, बड़ी गनगनानी अहा? ए, का बताई दखिनहा ललका बहिनी, पूछो ना, हमार बूढ़ा ना एकदम नरक मचाए हैं, नरक। बिटिया के स्कूल का भेजत हीं, जैसे लागत बा कि एकदम हवाई जहाज उड़ावे के ताईं भेजत हीं। का करबू हो बड़की जिज्जी, हियाँ तो घर घर के ये हाल ये है। बिटियन के मान पतोहू जाए चूल्ही भार, हैं? सबके घर के उहे हाल है, कैसे कहबू, केकर सुनबू? हैं, बहिनी गुस्सा लाग जात है, दिनों रात करते रहो, तब्बो गनगन, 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 गनगन मार हथियवन खान झूम डारत हीं। हैं, अबहिन के जब चिल्लाने तो गई भाग के। अरे अम्मा, भौजी कहाँ गई? हमका खाना वाना देइहें कि ना देइहें? तू देखा बड़की दीदी, अबहिन तक तोरे घरे में से आवाज आवत है। हमार माई, हमार भौजी, उ तोहरेन जाति सुने के पड़त है वकर। तोहरेन जाति मोटकी भैंसिया के सुने के पड़त नाई, त हम काहे का सुनी? हैं? सात घड़ी सूतत हू, सूते से बाज ना अउतू, आ ऊपर से हमका उ चिल्लात है। वो जवन कहत तवन सही है कहत है। हियाँ यही करे रहबू, त ओकर ससुरारी में जाबू, त उहे काव कहती नहीं ऐसे करबियो, त उहे हमरे सवन के गलती रहे, आ सबही कहा जाबे। माई, तहूँ वही भौजी क कहे में आई जात हई। हम हियाँ सुतत हई, सुतत हई, का ससुररिया में थोड़ी ना सुते पाउब। हम सोई ली अबहिन भौजी के राजे, तब का तो वैसे नाई सुते के मिली। भौजी, जब हियाँ टहलिया बुतवा करे रहबू, सीखे रहबू, तब फर फर भए रहबू ससुररिया में, बिना करे धरे जाए के तारे लगबू। वन्हन अपने नैहरे में करे हैं, तब हियाँ चपर चपर कई लियत हैं। हाँ, झटपट, याका घड़ी नहीं लागत उ काम घुसकावे में। लेकिन तोहरे जाति हमार चारों तरफ से नरक है, नरक। तुहूँ के उछिन्न कइ पाइत ना तो छुट्टी मिलत। बताई दियो, हम लइके खाई लेब, हमें लेकिन बोलाऊ ना, हम बताई दी थे पहिले तुमका। बोले, कटे मरे महतारी धिया, हमहू चलते ही घासी का। चलबू हो दखिनहा बहिनी तोहरे सवन? हाँ जिज्जी, वही खातिर बहरियाना है, चलत हो तो चलो, कहूँ मिले तो मेरे डाले छुअल लाई तनी। नहीं तो का बताई, भूसा ऊसा निकारे है, ना मिले तो फिर अपन वैसे खवाऊ है। चल आवा, चली दिया खाई खेता को दिया, मिले तो मिले, नहीं तो कौनो बतिये नहीं है। का बताई, हमरे यार कहे रहिन है यहीं आवे के मिले खातिर, अब अबहिन तक अइबे नहीं करिन। हम का बताई, एको समझ में नहीं आवत बाटे। अउ हमरे तो बड़ी डर लागत है हियाँ, केहू ना आवत बा, ना आस बा, ना पास बा, केहू देखातो नहीं बाटे, अकेले हई, अउ समझ में नहीं आवत बा। अब फोनवा लगा के देखी तो कब आवत है, कब ना आवत है। हम तो पहुँचिन गए हई, अबहिन तक वह नहीं आया है। हेलो, हाँ, कहाँ हया? अबहिन तक ना आया। हाँ। तू आइ गया, हाँ? काहे, हियाँ 20 मिनट से ज्यादा होइ गइस, तू आए ना अबहिन तक। आ हमरे बहुत डर लागत है हियाँ अकेले। अरे यार, का बताई, हम थोड़ा जरूरी काम में फंस गए रहे, लेकिन बस आवत ही, 2 मिनट और रुको, बस आइत ही। हाँ, तुका देखे खातिर एकदम बेचैन हई, ये जान लियो, बहुत तेज से गाड़ी चलाए के आवत ही। अच्छा, ठीक है, ठीक है, धीरे धीरे गाड़ी चलाओ, तब तक हम हियाँ बैठी है, आराम से आओ, लेकिन जल्दी करो। देर न हो जाए, कहीं देर न हो जाए, देर न हो जाए, कहीं देर न हो जाए। ओ मेरा मन घबराए, आजा रे, ओ मेरे माही, मेरा मन घबराए। देर न हो जाए, कहीं देर न हो जाए, देर न हो जाए, कहीं देर न हो जाए। बड़ा देर कर दिए हो मेरे राजा, मेरे बाहों में आजा। दूर दूर बैठी हो, काम ना चलेगा, मेरी बाहों में आजा, आराम ना चलेगा। अच्छा यार, ई बताओ हमका, तू हमका रोज तो यहाँ बुलावत हो मिले खातिर, आ सब कुछ करत हो हमरे इज्जत से, लेकिन फिर का कहथिन, बादी में शादी से मुकर तो न जाबा? अपने घरे बातचीत करो, जल्दी हमरे घरे रिश्ता लेके आओ, नहीं तो हमार अम्मा बाबू कहूँ न कहूँ हमार भैया भौजी शादी कराई दिहैं तो का करब हम फिर? अरे यार, तू चिंता ना करो, हम बस 10 दिन बाद तुमका शादी के रिश्ता लेके अपने अम्मा बाबू का पठाई तोरे घरे, ठीक है? तू चिंता ना करो, बस जैसे होत बा ऐसे हुए दियो। हाँ। देखो, फिर ऐसे ऐसे तू करत हो सब कुछ, बाद में हमका धोखा ना दिहो, हाँ। नहीं यार, धोखा ना देबे हम। तोका कोनो कीमत पे ना धोखा दे सके। अगर तोका धोखा दे दिहन तो दुनिया में हमका केहू मिलबे ना करे तोहरे जितना प्यार करे वाली। ठीक है? हाँ। दुनिया बदलती है, रस्में बदलते हैं, कस्में बदलते हैं, मौसम की तरह तुम भी बदल तो न जाओगे। बड़की जीजी, ई हियाँ करबिया के बिचवा में कवन आई गावत बाटे? चल तनी, चल के देखा जाए। भागो, केहू आवत बाटे। ओहो बड़की जीजी, ई तोहरे गुठला पगला वगला त ना आई गए हैं दादा? यही तो खाए पी के स्कूल जाती रही हैं, तउ को हिया अकेले एक टांग आसमान में उठाए, एक टांग धरती पे धरे, गौनई गावती हैं, नाचती हैं। दादा, कहूँ भूत ऊत तो इनका नाई पकड़ लइके बाटे, खींच के हिया ले आइस? हाँ मोर बड़की जिज्जी, ई हमरे कुछ समझ में नाई आवत बाटे। हैं? अबहिन के कौनो बेटहनो का आवाज सुनान है। का जानी कहाँ चला गयो। मोरी मैया हो, ई त भतार काटी नकिया पुछिया कटाई देई दादा। इतना बेहोश होई गए हैं दादा, यस त हमरे समन नाई बेहोश भय रहित बिस्तरा पे। आ यहाँ खेते खलिहाने इतना मगन होई के गौनई गाय गाय के बेहोशी छाए बा इनके भतार काटो के। दादा, ललकी दखिनैया से त जीव बचावे के पड़ी, नाई त इन्हन का अगर कुछ पता चल गइस दादा, त पूरा गौवा शोर होई जाई शोर, नकिया पुछिया कटी जाई। बहाना त मरही के पड़ी। आज जी मने मन गुदगुदात यहाँ। अरे ललकी दखिनाही, ई कुल हमरो नाई समझ में आवत बा। आज 2 दिन से बिट्टी हमार ऐसे बिस्तरवा पे करत ही। हैं, बड़ा हमें आश्चर्य होत बा कि आखिर आज तो खेते मन ले पड़ गए हैं। आइ गई हियाँ ले दादा तनी दूर ले। कलिहाँ तो अम्मा के खटिवे उल्ट दिहे रही ऐसे गोड़वा ऊपर कई के। दादा, का होइ गबा हमरे बिट्टी का? कहूँ दादा इनके कौनो भूत पिचास तो नाई पकड़ लिहे बा दादा? तो देखी तो। मुझे जीने नहीं देती है याद तेरी। बिट्टी, ये बिट्टी, ये बिट्टी। और यार आशिक चला गया है। अब होश में आ जा न, पकड़ के ही तोका मिरवड़ दिया, मर जाबू तू। अरे भौजी, तू हिया? जैसे अब तक थोड़ी का नौटंकी कैलियो, ललकी दखिनैया दुइनो पिछवे खड़ी हैं। अगर बहनन का तंचो शक होई गई ना, अपने आशिक के साथे हियाँ रहो ना, तो पूरे गाँव में कहर मच जाई कहर। हाँ। बिट्टी, का होई गए तुहका? दादा, तू हियाँ खेतवा में कैसे आई गई हो? अरे भौजी, हमका कुछ नहीं पता, हम तो कलजवा जात रहे हैं, तउ को का जनी कैसे हम हियाँ देखत हई खेतवा में पड़ी हई जी। अरे मार भौजी, का जनी का हमका होई गे बाटे, जैसे लागत हमका केहू खदियरत हियाँ लइके आइस। बड़की जीजी, हम तो कहत हई ना, डड़ौना पे एक जने ओझा बाबा बैठा तीन पिपरिया तारे, आ लइके चली जाए इनका, आ वहीं देखाइ दियो बड़की जीजी, ठीक ठाक होइ जइहैं। आ नाहीं तो बियाह गवन करे के टाइम आवत बा, अगर ऐसे रहे कहूँ ससुरारी से निकर परी, तो मनई गलतै सलत समझ लेई, उल्टै सीधै। हम तो भैया इहे राय दिए बड़की जीजी। बाकी तो हम तो चलत हई जिज्जी, अपने बिट्टी क संभारत लइके आऊ, हमरे बस के नाहीं बाटे। हाँ, संभारब इनका। आ यही कुल मैटर में ना बड़ी जल्दी एक दूसरे के छाया छोड़ के दूसरे के ऊपर चल जात ही ना। आहो ललका जिज्जी, बात सही कहत हऊ। त जिज्जी तोरो घसिया लइके हम चलत, तोरे दुआरवा पटक दियबे। आ बिट्टी क अपने संभार के लइके आऊ तू। अरे दखिनाई, तोका नाहीं लागत बा कि कौनो लौंडा रहा बिट्टी के साथे? हैं? भागे का वजिया आइस ना है? मोहूँ क लागत बा हो ललका जीजी, लेकिन देखे में तो कौनो नाहीं लाग है। कौन पता बिट्टी ना वजिया निकारे हुए लौंडा खान, हैं? जो उनके ऊपर अब उहे निकारे हुए। कौन कुछ हुए, बड़की जीजी बाद में बतइबे करिहैं। अरे भौजी, अरे भौजी, हमार मना खराब होत बा भौजी, हमरे चक्कर आवत बा भौजी। अरे भौजी, हमरे चक्कर आवत है, हम का करी भौजी? भतारकाटो नहीं के हो, अब तक तोहार मना नहीं खराब होत रहा है। सोन का नकिया पुछिया कटावे में रिंचो कसर नाहीं छोड़ू, हैं? टेम टेम पे बने के पेलावे के नतीजा इहे देखावत हऊ तू हमका, आ तोहरे माई की आँखी तरे विश्वास ना हुए कहे पे, हम का बताई दादा। कहाँ के रहा लौंडवा जवन भाग के गा, हैं? अरे भौजी, वही टोला के रहा है लौंडवा। अरे मोरी मैया, यही गउँवा में तू नकिया पुछिया हमार कटावत है दादा। नाहीं हो भौजी, उ हमसे बियाह गवन करी, हमसे बियाह गवन करी। 8-10 दिन बाद अपने माई बाप से कहे बा बातचीत करे का। उ हियाँ नाहीं रहे, उ परदेस हमका रहे लइके भौजी। फोन लगा, फोन लगा, अच्छा फोन लगा देखी। भौजी, ले बोलो। हेलो। हेलो। ई कौनो लौंडा आटे? ई त जैसे लौंडा के बाप बोलता बाटे। सही नंबरवा लगाए है कि कहूँ और लगाए है? नहीं भौजी, उनका नाम चिंटू है, बोलो चिंटू से बात कराए दियो। हमका लागत बा मोबाइलिया केहू और के लगे चला गए बा। के बोलत हा भैया? हम तो चिंटू के लगे लगाए हई। हम चिंटू के बाप बोलत हई, तू के बोलत हऊ? हैं, चिंटू के बांध के मारे हई रसरी, और ऊपर से उनका मोबाइल वोबाइल छोड़ लिए हई। तू उहे लड़की त ना बोलत हऊ जैसे चिंटू अबहिन का मिलके आवत है? हैं, हमरे गांव के मनई देखिन बताइन, उनका बांध के मारे हई। साला तना हरमपन निकल के बाटे। उनका बिहाने भेजत हई सऊदी अरब। अरे नहीं भैया जी, अरे नहीं भैया बाबू, ऐसा न करा, हमरे बिट्टी क जिंदगिया खराब होइ जाई दादा। हमरे बिट्टी के साथे बहुत उल्टा सीधा कांड कइ दिहे हैं। तोहार बिट्टी बड़ी सती सावित्री है, पता न कितना मनई से मुँह मराए होइहैं तोहार बिट्टी। कौनो जरूरी बा चिंटुए मुँह मारे होइहैं उनके? अरे भइया बाबू, अइसन ना कहा, अइसन ना कहा दादा, अइसन ना कहा। हमरे बिट्टी के जिंदगी खराब होइ जाई, के बियाह गवन करी हमरी बिट्टी से? फोन रखा थू, ये तोहरा ना FIR कराई। अरे भौजी, अब हम का करी भौजी, हमका माफ कइ दियो हमार भौजी, हमका माफ कइ दियो, हमसे तो बहुत बड़ी गलती होइ गई, हमार जिंदगिया तोरेन हथवा में बाय भौजी। नहीं, तब तो जैसे हम कही कौनो चीजिया चहियत ला हमका, कही बिट्टी ये सब गलत होत है, अगर बताइ दिया होतो ना तोहका ई सब रास्ता हम जाई न दिए होइत, लेकिन तू ना एकदम बिगड़ गऊ। अब हम का करी, कहाँ जाई दादा, मुँह देखावे लायक नाहीं छोड़ू हमका कहूँ। हमका तो कौनो दवाइयो दरपन नाहीं पता बाटे। अब बिना अम्मा से कहे कौनो बातचीत ना होइ पाई। का जान अम्मा क कौनो चीज पता ही होई। अरे नहीं भौजी, अम्मा के लगे अगर ई खबर चला गए तो हमका अम्मा मार डरइहैं भौजी। अब तोहरेन हाथे में बाय सब कुछ भौजी। अरे हमार भौजी, हमका माफ कइ दिए भौजी, तोहरे गोड़वा गिरी भौजी। देखो बिट्टी, बिना अम्मा से बताए त कौनो काम बनी ना। अम्मा से बताउब हम ई बात, लेकिन तोहार नाम ना लगाउब। केहू और का नाम लइके एकरी बाद फिर अम्मा से हम कौनो जुगाड़ पूछब। अब अगर अम्मा बताए दिहिन तब तो काम तोहार बनता होइ जाई, बाकी नहीं तो आगे राम मालिक जाने। हाँ। राम मालिक नहीं भौजी, तोरेन हथवा में हमार जिंदगिया बा, हमार जिंदगिया बचाओ भौजी। ठीक है, ठीक है, परेशान ना हुआ तू, हम देखा जुगाड़ करी थी कौनो नहीं कौनो। अब भैया, बाबू, बहिनी लोग हैं, खास कर स्कूल पढ़े जाए वाली लड़कियन से, बिट्टी लोगन से बहुत ज़्यादा हमार रिक्वेस्ट बाटे कि ऐसन लड़कन से, ऐसन परिवार से ना बहुत दूर रहें। ई सब आजकल बहुत ज़्यादा होत है, यह कुल से बचे के कोशिश करें। महतारी बाप इतना मेहनत करके, इतना सब कुछ कह के पढ़ावत लिखावत हिन, उनके इज्जत तोहरे हाथे में रहत है, तो आप सभी उनके इज्जत का ख्याल रखें। अपने जिंदगी बर्बाद हुए से बचावें, अपने जिंदगी का ख्याल रखें। अगर ऐसन कौनो कांड होइ जात है तो एका जान लियो, तोहने सबन के जिंदगी बर्बाद होई, अथा लड़कन के नहीं बर्बाद होई। उनका तो कौनो दिक्कत नहीं होत है, लड़किन का ज़्यादा दिक्कत होत है। उनका समाज में मुँह देखावे लायक नहीं रह जाती हीं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट बा कि महतारी बाप के इज्जत आपे सभी के हाथ में बा, और खुद के इज्जत आपे सभी के हाथ में बाटे। अब अम्मा के आगे तंची सही से रहियो, और का कहथिन, आराम से बैठी उठी रहियो। हाँ, बाकी अम्मा से अब देखो, हम कौनो न कौनो बहाना लगाई के पूछी थे कुछ न कुछ दादा। इज्जतिया तो बचावे के पड़बे करी, अब करे के तो नाहीं चाही, लेकिन अब जवन करे के पड़े तवन तो करहिन का पड़ी।